ܣܦܪܐ ܕܡܬܠ̈ܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ24. ܠܐ ܒܚܠܬ ܒܐܢܫ̈ܐ ܒܝܫ̈ܐ، ܘܠܐ ܫܘܬܬ ܠܗܘܝܐ ܥܡܝܗܝ. ܣܒܒ ܕܙܠܘܡܝܐ ܟܐ ܗܓܐ ܠܒܝܗܝ، ܘܦܠܡܐ ܣܦܘ̈ܬܝܗܝ ܟܐ ܗܡܙܡܝ. ܒܥܩܠܕܪܘܬܐ ܟܐ ܦܐܫ ܒܢܝܐ ܒܝܬܐ، ܘܒܦܪܡܝܬܐ ܟܐ ܦܐܫ ܡܩܘܝܐ. ܘܒܝܕܥܬܐ ܐܡܒܪ̈ܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܠܝ̈ܐ ܟܠ ܡܠ ܡܪܐ ܛܝܡܐ ܘܒܣܝܡܐ. ܐܢܫܐ ܥܩܠܕܪ ܒܙܪܒܝ ܝܠܗ، ܘܐܢܫܐ ܕܝܕܥܬܐ ܟܐ ܡܩܘܐ ܚܝܠܐ. ܣܒܒ ܒܬܓܒܝܪ̈ܐ ܒܬ ܥܒܕܬ ܠܘܟ ܦܠܫܐ، ܘܦܘܪܩܢܐ ܒܒܘܫܝ ܕܪܝܟܪ̈ܐ. ܪܡܬܐ ܝܠܗ ܠܫܝܕܢܐ ܥܩܠܕܪܘܬܐ، ܓܘ ܕܪܘܙܐ ܠܐ ܦܬܚ ܦܘܡܗ. ܗܘ ܕܚܫܒ ܠܥܒܕܐ ܒܝܫܬܐ، ܡܪܐ ܦܠܡܐ ܒܬ ܩܪܝ ܠܗ. ܬܚܡܢܬܐ ܕܣܟܠܘܬܐ ܚܛܝܬܐ ܝܠܗ، ܘܛܡܩܘܬܐ ܝܠܗ ܠܒܪܢܫܐ ܡܣܚܪܢܐ. ܐܢ ܗܘܐ ܠܘܟ ܪܦܝܐ ܒܝܘܡܐ ܕܥܝܩܘܬܐ، ܥܝܩܐ ܝܠܗ ܚܝܠܘܟ. ܦܨܬ ܫܩܝܠ̈ܐ ܠܡܘܬܐ، ܘܪܬܪ̈ܬܐ ܠܩܛܠܐ ܐܢ ܚܣܟܬ. ܟܕ ܐܡܪܬ: ܗܐ ܠܐ ܝܕܥ ܠܢ ܐܗܐ. ܩܡܘ ܬܘܬܫܢܐ ܕܠܒܘ̈ܬܐ ܗܘ ܠܐ ܦܪܡܐ؟ ܘܢܛܪܢܐ ܕܓܢܘܟ ܗܘ ܠܐ ܝܕܥ؟ ܘܡܕܥܪ ܠܐܢܫܐ ܐܝܟ ܦܘܠܚܢܗ. ܐܟܘܠ ܒܪܘܢܝ ܕܒܫܐ ܣܒܒ ܕܨܦܝܝ ܝܠܗ، ܘܕܘܒܐ ܚܠܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܫܡܟܘܟ. ܗܕܟܐ ܝܕܥ ܥܩܠܕܪܘܬܐ ܠܓܢܘܟ، ܐܢ ܡܘܫܟܚ ܠܘܟ ܘܐܝܬ ܚܪܬܐ. ܗܝܒܝܘܟ ܠܐ ܦܝܫܐ ܩܛܝܥܬܐ. ܠܐ ܡܚܬ ܒܘܨܐ ܝܐ ܒܝܫܐ ܠܡܣܟܢܐ ܕܙܕܝܩܐ. ܠܐ ܡܚܪܒܬ ܕܘܟܬܐ ܕܢܝܚܬܗ. ܣܒܒ ܕܫܒܥܐ ܓܗ̈ܐ ܢܦܠ ܙܕܝܩܐ ܘܟܐ ܩܐܡ، ܘܒܝܫ̈ܐ ܟܐ ܬܪܩܠܝ ܒܒܝܫܬܐ. ܒܡܦܠܬܐ ܕܕܫܡܢܘܟ ܠܐ ܚܕܬ، ܘܒܬܪܩܠܬܗ ܠܐ ܦܨܚ ܠܒܘܟ. ܠܐ ܗܘܐ ܕܚܙܐ ܡܪܝܐ ܘܡܒܝܢܐ ܚܪܒܐ ܒܥܝܢܗ، ܘܡܕܥܪ ܡܥܠܗ ܟܪܒܗ. ܠܐ ܚܝܡܬ ܒܒܝܫ̈ܐ، ܠܐ ܒܚܠܬ ܒܪ̈ܫܝܥܐ. ܣܒܒ ܠܐ ܗܘܝܐ ܚܪܬܐ ܠܒܝܫܐ، ܫܪܓܐ ܕܪ̈ܫܝܥܐ ܒܬ ܫܡܥܐ. ܙܕܥ ܡܢ ܡܪܝܐ ܒܪܘܢܝ ܘܡܢ ܡܠܟܐ، ܥܡ ܫܚܠܦܢ̈ܐ ܠܐ ܚܒܛܬ ܓܢܘܟ. ܣܒܒ ܡܢ ܫܠܬܢܐ ܒܬ ܐܬܝܐ ܬܒܪܬܝܗܝ، ܘܬܠܩܐ ܕܬܪܘܝܗܝ ܡܢܝ ܝܕܥ؟ ܐܘܦ ܐܢܝ ܠܥܩܠܕܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܠܚܙܝܐ ܦܬܐ ܒܕܝܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ. ܗܘ ܕܐܡܪ ܠܒܝܫܐ: ܙܕܝܩܐ ܝܘܬ ܐܢܬ، ܒܬ ܠܝܛܝ ܠܗ ܛܝܦ̈ܐ، ܨܥܪܝ ܠܗ ܡܠܬ̈ܐ. ܘܠܡܢܟܣܢ̈ܐ ܐܠܗ ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܣܝܡܘܬܐ، ܘܥܠܝܗܝ ܒܬ ܐܬܝܐ ܒܘܪܟܬܐ ܛܒܬܐ. ܣܦܘ̈ܬܐ ܟܐ ܢܫܩ ܡܕܥܪܢܐ ܕܓܘܘܒ̈ܐ ܬܪ̈ܘܨܐ. ܬܪܨ ܠܒܕܪ ܦܘܠܚܢܘܟ، ܘܗܕܪ ܒܕܫܬܐ ܩܬܘܟ، ܘܒܬܪ ܗܕܐ ܒܢܬ ܒܝܬܘܟ. ܠܐ ܗܘܬ ܣܗܕܐ ܕܠܐ ܗܓܬ ܥܠ ܚܒܪܘܟ. ܩܡܘ ܒܬ ܡܚܠܛܬ ܒܣܦܘ̈ܬܘܟ؟ ܠܐ ܐܡܪܬ: ܕܐܟܝ ܕܥܒܝܕ ܠܗ ܐܠܝ، ܗܕܟܐ ܒܬ ܥܒܕܢ ܐܠܗ. ܒܬ ܡܕܥܪܢ ܠܐܢܫܐ ܐܝܟ ܦܘܠܚܢܗ. ܥܠ ܚܩܠܐ ܕܐܢܫܐ ܡܟܣܠܢܐ ܥܒܪܝ، ܘܥܠ ܟܪܡܐ ܕܐܢܫܐ ܩܠܝܠ ܗܘܢܐ. ܘܗܐ ܣܩ ܠܗ ܟܠܗ ܟܬܘ̈ܐ، ܟܘܣܐ ܠܗܘܢ ܦܬܗ ܩܘܪ̈ܨܝܢܐ. ܘܓܘܕܗ ܕܟܐܦ̈ܐ ܬܠܝܚܐ ܝܗܘܐ. ܘܚܙܐ ܠܝ ܐܢܐ، ܡܘܬܒ ܠܝ ܠܒܝ، ܚܪܝ ܩܘܒܠ ܠܝ ܡܪܕܘܬܐ. ܚܕܟܐ ܫܢܬܐ، ܚܕܟܐ ܢܝܡܬܐ، ܚܕܟܐ ܟܬܪܬܐ ܕܐܝܕܬ̈ܐ ܠܕܡܟܐ. ܘܐܬܐ ܠܗ ܐܝܟ ܚܕܘܪܐ ܡܣܟܢܘܬܘܟ، ܘܚܘܣܪܢܘܟ ܐܝܟ ܐܢܫܐ ܡܪܐ ܡܛܠܐ.